Diggo waama digge beetute shuchet no ade dabbechinaut, Kafi shiishe raadiyona televizhiine kocoche hanen aun yecha giddeton hanen aun giddi beettoshina tookki agemmota Saamuel Qocitaane. Tookki tunebot. Shiichiyonano beeggem qamine haanena. Waanno beshemmona sheere biichech kocenaoch iche beet degenaon kuphiyona maccoch gallame qeejjeertenaon biishoch mikkire kexo konjoymi shuunemmo tunon Kafi guude mikkire kechi inde ya anenoneno genne Aminat Haseni biritonem. Dubbiye daqqona beet nayte xootton koci gaacon shittet hinnona shakkiyoch shuune beemono ya anenoneno malletetonem. Taato macco bi katinocha iberetona shittet hinnona sheere gaacon danoch shuune mallon bi yaggono biritonem. Ebi shuunon qaaweti hinnoomona gaaco bi immemoch daqqi daqqona beet kocenaoch waanjet shuuno gaminona quyehem. Kafi guude mikkire kechi inde ya anenoneno genne Aminat Haseni Kafi televizhiinona tookki boo geddit yagona, sheere biichechi kuxinaoch iche beet shuune degoon kuphiyona maccoch gallame qejeertoon kettiyoch shuune beete itonem. And ebi moyinao dash dubbiye daqqona beebeno ta ariya betertenao beetete. Ingidi taato gette beeto ikka kuxo baattone, keejja kuxone. Taato gette beeto sheero kichacho beetone, biichi beeto beetone, woyna ciichi beeto beetone, woy tooci beeto beetone. Ebichena ikkon duppi ikkon yechi hamo hakkiyanon getone. Ebichi qoodoyichin sheeron biichi beet asheenao boonis camo qaawihe geton. Noobeet gaannon no ariyone geton. Noobeet gaannon ariya ana aabichiresh tachiresh gaache wone ibeeton otta desh beet maaqiro gaawochi bi ariyo qaawihe geton. Hini nalle kexona waa beet echeenao woy gallame erte biiche beet biisheenao wumiyona waa beet echeenao nalle kexo waa ina biisho daniyan one hamono qaawiyache geton. Amoch ebom gallame no maccochi gallame irto biichi beet kuxinaoche woyna xoobenaoche ikko kone, nalle kexone geton. Ebin duppi hamo ham hakkiyane. Qoodoch mikre kexona no desh beet maccon woyna desh beet kuxinao beetete. Ta qellona ta qaawa beetinaoon qeejjachon faayinaanse kuxinaoon ya aneenoneenaon nalle kech pirezidaantenaoon ikkochi ina eboom irteenon aabichiresh gub biishire hambon, aabichire sheexoyre ciinere shemmere shuunere hambona ibeeton xoobo halli ina daqqi daqqoona irteenaoon biichi hamono qaawihe getone. Ingidi nayte xotto xuggoch wohi ya oo beshe kubbo beshe hamme beet xaaoo beete. Hina sheenaoon wotta maaxone bono immi beeto kootono wobe ibarono wobe ciinona, ingidi ciinni ina immi beet maaxo iche beet akkababoch asho biin bi kasho quyo bi qaawo ihe bi qello quyo hamoch wotta bi qaawo beet moy amone beet motorono tunaba kaameelo tunaba imena ebasheno hamme beddeete beet moono beete. Ebichena daammi duppi waahe makine tommo caane sheqaxo tunay gata hanati beet moon ogichen ikket moynaon ebo mon halli beeti dubbiyenaona meqe qodamo bono shinqawe, amoyiche gati gaata gaanno bulle maccochon inji gaanno ikka kuxocho baattonone getona. Ebi tunemmona bono shammi beeto woy aganoch ikka kaallo tuno hakki, shabaattoch ikka kaallo tuno hakki, 14och ikka kaallo tuno hakki. Ebichena ikka kaallo daammi ina gooron kaatere bonosh gaacho moomoch bicha getti ina kaate ina bono shuno shunere bono moomoch kaamona tachi ina tatem gominaon gaawo bono shinqawe beeton ebichono noota tawona tachi qeejjachon took echere beetirteenao and desh beetirteenaon tookkire biish behamem taane beet. Daqqi daqqona beet taate kocenao waanjiyona shuuno qaayimmo tunoono malletetonem. Dubbiyenaona kateme qeejjenaoch nayte xootte gaacon immoch shuurare beet kuxinaoch beeti gaannon tachi bariyona logistics gattona bekke betirtoon kettiyona deshi beet macco bi katinocha gaacon danemmot shuuno qaayimmo tunoono biritone. Haanoono shuna Fitsum Teshoomichone. Qabaab gime Itoophiya maccinaoch woraafe goye phire institute inde daayirektereno doono Amaanu'el Alemi goro bariti hinnona kitaamte maayenaona gijjenaon bariyona tache shuunenaon shuune beemon gettonem. Ebina besheti natinaona shuunet yare tachona yeyittino xiisheto biyon hakki betinaona ayere hinne shaddon neexo hakkimmi maayi shahona gaare gijjenaon archiye shuuno gawaatete itonem. Ebin dabbiyona instituto Boongi goye phire aadoch tateti uruze yaroon woddiyona giddiyoy besheta baaro yangona sheqe ye yarenaon shoye tiqqe daqqona qoppiye toommoch bi beemon biritonem. Cammechi bechenao shaayoch kasovo doqqo qiiddona ajjoon shaaheminaon beeggimmona gamini phira bosho giibeto tunon gettit doono Amaanu'eeli uchi shahenao tommocho giiti phirona yiixiye boono qaawittino daqqo xiisheti yarenaon federaale daqqona qoppiye tommoch boono beemono gettitonem. Agete tiqqona archeti Boongi bage yaroon phira boshe aade daachenao tunon biriti inde daayirektereno emmishona barbare bage yarenao tommocho bono geddi bet phira boshe shunon kuphi dabbiyemnao tunon malletetonem. Qiyo Fana Media Corporation oche danetonem. Qabaab gime Tophe maccinaochi worafoch beshet yixe natinaoch barbare gattenaona 93 investmente dagge ichon worafe giixona investmente beero architem. Andire investmente dagge ichet gaannechinao kicona 3 biliyona 350 miliyona 897 humoy dambe kapitalo bono koberiyon bere wulleno doono Taariku Akaale gettonem. Beere wulleeno Faana Dijitaalooch boo gettommon goye gattoona 44, industirina 35, gaaceemmi gattoona 14, kicoona 93 investmente daaggoo ichone biritone. And beeti hinnoona woraafe goyoona, industirina gaaceemmi gatte na'ona 195 investmente projekte na'o beemon tiijichi, 8.9 biliyoono dambe kapitaale kobere yoono biritone. Investmente projekte na'o 3205 showaashe na'och neexe shuunoon, 80,215 showaashe na'och wotta goore wotti shuune malle halle'oon malletetone. Woraafo barbare gattoona waanjiyo qaammi gaannechina'och mashaamit hinnon halloona shuunooch giijooch qanni bi beemono gettetone. Gaannechina'o ebi malloon boono gaachemoch woraafe giixoona investmente beere wulleeno doono Taarikku Akaale gettetone. Qiho woraafe taate danemmo moshooche danetone. Katemoona katemittine shalligo showe taatoon goofiyooch ooge heenechone getona Tophiye guje ministereeno Dokter Abiy Ahmed getone. Ebin boo geto bi qelloon hakko immi shallige toommooch Tophiye Broadcasting Corporate ona tookki yagoon boo gedditi goorochiye. Ebi goorooch gujeeraano Dokter Abiy Ahmed biritoocha katemoona katemittine shalligo showech ikonomina iibare beemon diciyooch gimbone. Noo shalligaabe Tophiyen halloo noo hakkimmo kateneyoona beemo hakkim maccoono halligaatane getoono biritone. Macco katine iibeemo uumiyon deewoch ooge heenechoneti gujeeraano, uumiyoona dicoon shalligi beeti taato katemoon katemittine shalligoon qixe qocona gaaceemoon daggiyo qaawihe getono biritone. Taato besheti showe qeejechina'owaane gaaccim shallige na'on daamona kuxiyaani dicoon koberiyooch qiiccoon geddi beete getono Dokter Abiy Ahmed tiijitone. Besheti goore na'och beeti shuuraare na'o wocha taachebe boono womona ubbe gattoona shaddo bekkebe waate getono malletetone. Qiho Tophiye Broadcasting Corporationoche danetone. Tophiyena Laayiberiyena barbare mooshe na'o toommooch gogona shuunooch hakkim mashaameyon boono dukkiyo gettete. Tophiye gujeeraano Dokter Abiy Ahmedna Laayiberiye Ripablike Pirezidanteeno Josef Niyuma Bo'akay boono ihaatetoye gub mashaame dukkiyon shaddetete. Ihaateyo doyoona artificial intelligence-ona saayinsoona teknoloji gattooch koonjito tuno xiishete. Ebiyo dabbimmi goorooch giiyem ikkittinooch istratejike xephon yechiyona shuunooch yechiyooch hakkimmone gettete. Mashaameyo Tophiyena Laayiberiyen meddemere shalligoona yeshiyoona ahigure yeshoon kuphiyooch giido tunoye daakkoona Afrike showe na'o boono ikkotte gaata ubbe gattoona shaddoon deyo hakkeemmo tunoon bekkiimmone geto malletete. Qiho guje ministere koore kexoche danetone. Shabaattinne guude showe tiqqe diggittine konferenso Benshangul Gumuz woraafo Asoosi katemoocha giibete. Tophiye gibene goore na'och injo gibene na'o ikkittinoona iibaariyoocha immi shimbonane gibene nihe na'o, showe geene na'ona ceekket ibbe na'o danetoocha bi giibeto. Inje koorechino Liiqe Tiguhan Qeesis Taagay Taaddele ebi goorooch boo gettoocha showe daqqoona kuxiyaane diggittinoon xiishiyooch gibene yaabechina'ona showe geene na'o heeno oogetone. Diggittinoon quyo ubbe showaashe na'owaane quye beet mooyo tunoon birit koorechino showe ikkittinoon kuphiyooch ooge heenechina'o tunoono tiijitone. Diggittine konferensoocha diggittinoon beshitoona gamichooch gibene yaabechina'o heeno, ebommono ooget Tophiye Hiddaase Gabo macce diggittinoona ikkittinoocha immi shallige na'o toommooch paanaale injo giiyemmo tuno malletete. Qiho Faana Miidiye Korporeshinooche danetone. Andotta sheqqonaano beeggem maane na'owaanno beshemmona Tophiye aagete giixe kocooch naayo tunooch bi kotteti gutte ashire natti shuuraaro gibenikkim daqqooch shaggito tuno gettete. Ebi shuuraaro Tophiye ikonomina giixe shafirontachooch hakkimmo tuno malletete. Tophiye Broadcasting Corporationoche danetano bete Tsiyon Taaddele giddiyemne. Beshet katine natoye hach Tophiye naayittine toopiyo oogetinoona gaawaatebe danehe. Beshona and goorosh beet goore mooshe na'o beqimona kice shuunooch bi shagoon bekki beet daache na'o koberetete. Beshet keelliya geenooch gaawaatet keejinne guude shuune guuphi inje toommooch koberet daache na'o Tophiyen naayittinooch beshona katichimmo tunemmona echet teknikaawe mooshe na'on tocona waam shabaattinne injoon gaawaatooch qanno giite. Tophiyechi indinde reporte 200ye dambe tunet echena'ochocho imona shune gupi reportoch bi dicho oget dachon koberitem. Giixoona qaxene yeshe ministero barbare shawena'ona gabiye mallon Tophiyecho tunemona katinoona Brazilina protokole mashamo dukkiyoona bare giixe yeshe showena'ona giibet gabe shagexeena'o gabo yechetina otunon nayettine shaddon afafikitem. Tato kocena'o echebet echon chakkim nayettine shafrona shune bedanehem. Giixe shafroye dakkona Biherawe Banke kemech Doktor Iyob Tekkallinyi no showechi finance gatton agete tuqqona daqqon quyeto tuniyona kocechi nayettinon tocuyoch gache makro ekonomi shaddon yabi danehonem. Shaddoy hach goye gattona gawate beti riforme shunena'o yeyittine iqqon gamini daqqona dakkibe bono womon goye ministere deteno Doktor Fiqru Raggasi biritonem. Hano Tophi hane gacoche danetone giddemne. Goye minister deteno Doktor Fiqru Raggas gattitomon tato ekonomi shuriyon goye yeyona yeyitinon xishem kattena'on damo hakketeton. Ebino katine gorona bulli gattona yeye iqqon dicona machi giixe agete daqqona kobiro hakketeton malleteton. Goye gatto amiyona bach yeshet macena'ochi maye bushartinon xishoch irtotone yagon malleteton. Ayere shadde hinona kitamite shadde irtena'o bare bare dubbena'och bet macena'o degechina'o tune yagon gettiton. Katine gorona gawatet shadde kattena'ona safety net ume programo wodde macena'on goye yeyona yeyitino dicona degoch yeyitinoch beshu hakketotuno biriton. Ebino bulli goye gattena'ona hallet yeyitine iqqo Tophe maye bushartinon xishoch hakkim iqqo halli betotunon tijjiton. Tophe hane kocende shune shaddechino doono Sefe Derribe qodona meti macce dane moshe demokrasi shure gofona bare bare ume shunena'o inde moshena'o qecona wodde shunena'o shune bedane he'iton. Maye bushartinon xishoch gibet qicoch goye ministerona gogona konjona shune betotuno malleteton. Tophe dege kinon echona maye bushartinon xishona maccena'och gabe mallon qechona adacho kobere bedane he'iton. Tophiyoch gawate beti ikonomi riformo shoye maci ariyona bicho tunet wulittinon damona yabe betotunon Tophiye Biherawe Banke hajjechino Doktor Iyob Tekkallenyi gettonem. 2026 agete tiqqe gijje kocona agete banko yochi gore injon Washington DCcha geditomoch danehem. Tophiya hane gacoche danetano bete Miret Mamme giddiyemmine. 2026 agete tiqqe gijje koco wey IMFna agete tiqqe Alem Banko nawe gore injon Washington DCch gawati betem. Tophiye Biherawe Banke kemecho injega ocha bi qannayet ume iqqe koco eb xoboch qoditem. Doktor Iyob Tekkallinyi xobocha Tophiye ubbe finance gatton shadde ajendenon ogoge shoye tiqqe gorena'ochi shune wullena'ocho biritonem. Injetomoch agete tiqqe gijje koco, agete bankona Awuroppe Komishinoch keret ogoge shune yabechino danetitem. Banke kemechino gabiyon gorena'ona nibbon irtobet goroch mac umiyo immi yabe qaron imona tunono biritonem. Tophiye shoye mac ikonomin umiya ajendena'ochi nabona finance shure tommoch gawatebet kocenon shaddem shalligo sheqqona giddetem. Eb gatton andire kaattoch wochoch gawatebet kottet shaaddena'o beto tunono digenitonem. Tophiye gijjon ochoch konjo geddit gijje polisin deewoch bi geddabe shaaddena'o gabiyona maco dane maachi gijjena'ochi shadde shafro gawato inde moyo tunono digenitonem. Daakkono andre Biherawi Banke worabbona andi gore banke shune shafrona dege shaddon shoyech finance shafron ubboche ubboch shadde tommoch bemono biritonem. Kemechinoch inde wochona inde shalligonam riforme wullittino tunemonam Tophiye ikonomin shaddo shoye maci ariyon gachona ebomono strategikawi yamon dabbona yabemo tunono konjo gedditonem. Barbare kuxino andane bet amommi teknike degena'o tunemmo gatonam shoyech qaton xeppho tunitona umiyo shicho imo hakkim tuno ebomono wotta mashami shuno shunoch machi shoye kepho betano tunono digenitonem. Ebiye gubbicho gawatem shunena'och biriyon immit banke kemechinom, dabbim harono shoye maci finance gabiyon beshona dicoch eb gatto machi investmentoch qecho tuniyo riformoch shiichi ajendo tunono malletetonem. Eb kuxiyan shaddoon deewoch dabbittino beeti gore iqqe umiyo sheereena'ona qelli gatteena'ona yaabe beet ikkoonomin mi'o hakkim kuphee faayinaansi shafroon umiyo inde moyo tunoon biriitone getona gijje ministeero Tophiya haane gaacoch bi dejjit qiho bekkihem. Oogetina'ona aaxxe no ade dabbechina'ot goroch qannit aneena'o dambatto dabbitina'on shaayeta aneena'on giddiya bettochina tokko yaagitta Saamel Qoccitaane. Echi no ade qanneena'o dabbiyemna'on gallaame gooro tuneba.